Manipur Naga galin kho 300, 400 ti ho vel, chuteng tah le gam le go tampi chule mihem hinkho asanga sima ina chan uvin. Tuchung Meitei galin jong kho 300, 400 ti ho vel va, vel ma ichan kit uvin. Gam le go tampi idalha un. Igam u aneo cheh, aneo cheh cheh jengin. Mihem hinkho 200, 300 val jen jong ichan uvin. Hiche hi mohseh ahi, kigo gam tan. Hinlah, aham doh a, ahilou vale asei jousen, Kukite galhangte, British galsatte, tah chapa, kapa chapa, meichang khat, melma khat, galmi masanga nungchon lou ding, thisan vat khat um laisea kagam kanam a dinga pang jing ding kahi tia kihanlahna isei uva hiti chu pan ilah jiu ahin. Tulai tah a video khat ahung viral mama jing. Pu Pastor Sholal ama thusei chu ina jahkhah doh u ahin. Konkhat in ama thusei hi tohna dan a kilah a, ingaichai le kichai jing dan a kigel. Konkhat aching tahtah ho, ahethem ho chun chihna alut ne tia kihilna le malam hinkho a kisemphatna kinei ahin. Ama hin thudih thutah sea hangsan tah a thusei khat ahin, adem ding tam, asei se ding, asei pha ding tam ahin. Thudih thutah jangkeiya chepi mi khat ahina bana, tahsa, lhagao thu, politics, leva lhagao lam thu hitia chu koima dem louva hitia Pathen thu hangsan tah a sei jing khat, Pathen toh dingkhom jing mi khat jong ahin. Athusei ho angaithem pa dinga chu pha in, angaithem lou ho chun nuina kilah a kichai jing ahin. Tuchung athusei doh neo khat ahung viral jong hi mi tampin imu diu vin, status a ikoi uvin, ahilouva news a imu uvin, mi tampin kitilkhouna inei uvin. Igamsung u dinmun thu aseina neocha khat, clip neocha khat ahung viral in, hiche hi neocha khat video minute khat ham lhinglou jong ahung viral vang ahin, nasatah in keima jong challenge eibol in, eitongkha lheh jengin. Pastor ho, Pathen thusei ho hin, nam mite ho, ahilou, ahoubung mite ho hin, thu chang 10 asei la, chang khat beh hijongle aphatchompi diu adeina a Pathen thu asei u ahin. Hiche jeh a hin tuni khon jong i pastor pauvin thu chang khat asei doh sese in keima tah ong kalungthim sunga hin thu tampi akhumin, i society dinmun asei toh kitoh ahin, i society dinmun keima lentah kamudoh beh in. Ahilouva le deium lou tah, ahilouva le i dinmun ahoilou dan, ahilouva le eihon jong i thilbol u hi pohnat um tahtah thil tampi kajildoh in, hiche kajildohna a kona chu hiche video jong kisem thei ahi. Pastor pu jong Pathen in phatthei boh hen lang, athusei alasah ho mi tampin jong phatthei boh jing hen ti chu itaonau ahin. Aman seina Imphal a kona Meitei kicha a Delhi, Mumbai, Guwahati, Shillong le mun dang dang a jam ho jong nikhat le Kuki len a nahung le jam thouthou ding ahi. Avela in le lou, nei le gou le hinkho tampi ichan kit masang uva hin, igamsung uva in le lou kingaito utin, lungmong in cheng deh ute ti ahi. A video hi eihon jong themkhat ahung viral, ina musao hijongle gave kit u hite. Nakoi chu. Tua nang Guwahati a ichen u hi nikho khat tengle Assamese ho te hung kiboi le hung jam thouthou diu. Ahi, hiche ho hi, Kuki ho hi, Kuki jong ti da taute ken. Jami. Ijam jam jeh uva jami. Hello a. Ale, WhatsApp galsat hon, gal hat te, tak chapa te, tak chapa. Gal ihat uva iti a gam ilah uvem? Gal inei seu le gam idalha u. In le lou ichan u. Hoilai tah a ihatna? Hat kakisah lou pi kei, kajahcha. Ahile, aban sei beu tau, abang ahoulimna nache pai jing u hitin. Isei nom u chu, gal le tol nei lai ihiuvin, chuteng tah le pastor pu in asei a kona ijildoh ma bang uva hin, igamsung le inamsung uva hin, tuni khon ga ngaito hitin. Adeh a tuni kho a video hi, agam jong um a, igam u ichenna diu lentah um thouva ahivanga, sum le pai anei jeh ham, ajeh apol bei a, gam danga in tamtah tah ikichoh uva, acheng ho deh deh, adeh deh a gam danga, Delhi, Kolkata, hoilai lai, Mumbai, Bangalore, hoilai lai, Guwahati, Shillong, hoilai lai, in mun, lou mun kisa nom tah a khoi phalouva cheng ho, ajeh nia cheng ho chu thuchom thei, ajeh jong umlouva cheng det ho, agam sanga mi gam a chen ding dei a, hitia chu selfish tah hinkho mang ho. Adeh a tuni kho a hin, gamdang ngaisang ho joh in tuni khon athah beh in hiche video in hin hagel u hintin, adeh a gamdang um ho in tuni kho a hiche video hi athah tah beh in kigeldohna nei u hitin. Eiho gamdanga, nang gamdanga nachen chu, ikinna ithouna jaopoi. Sum le pai ihao jeh uva jong in le lou choh ding jong chu, ipi ham choh lal jong inei pouvin, ipi ham gamdang a gachen ding jong chu khohsa pouvin, thupi tahtah ikichoh jouvin, mun thupi tahtah mun nom nom a iva thei u ahi. Ichen thei u ahi, chong chu hi ding ahi. Igam u, ahilouva inam sung sang midang ingailut uva, midang gam ingailut uva, midang gam a ikhopem jong chu, eimaho hinkho, inopna theina iman u ahi, eimaho hinkho chu ithu thu hinante. Hijongle tuni kho a hin isei nom u chu, eiho nomtah a gamdang mundang a ichen jing laitah uva hi, hiche hi aboina chu ipi ham tile, igam le inam u idalhah uva, midang gam semhoi joh ahiuvin. Midang gam a ichen chan uva chu, o, min kagam le kanam ahe e, ati a min kithang-atna anei joh ahin. Eiho gamsunga jong mi acheng dinga puilut joh ding ahi. Eiho gamsunga jong mi akhantou dan hetsah ding joh ahin. Eihon mi gamdang ingailut uva, ingaisang lai chauva chu mi dinga kithang-at um ahin. Hiche laitah chu igamsung uva dan natna khat ahi. Eiho igamsung uva hin cheng u hitin, in nomtahtah mundang a isah ho chu igamsung in saleu hen, ahilouva thil hoitahtah gamdang a ichoh ho chu igamsung uva hin saleu hen, choleu hen. Hichea kona igam u chu ajemhoi a hung pan ding. Nangin building neokhat nasah aje seh sang chu na invel, na society chu ichan ngem khat na ajemhoi hin. Hiche ho chu aum tengle igamsung hung khangtou ding ahin. Tulai hin igamsung u sangin midang gamsung ikhohsat pau, midang gamsunga ichen nom pau, igamsung idalhah uva, midang gam a ikhopem dan pau hi, hiche lainat umtah khat ahi. Lainat umtah ahi, athahbeh in tuni kho in gel u hitin. Midang toh kichen, midang toh kidei, midang toh relationship hinkho man ding jong kho isa tapouvin. Eima society sung photphot a khantouna ding, machalna ding, eima mi mongmong, eima gamsung thil le lo mongmong, eima society sung khantouna ding mongmong hi agel vang hi ilhom lheh tauvin ahi. Jatdang toh kicheng idimdoh in umuvin, cha le nao ineikhom uvin, ikicheng uvin, igamsung idalha uvin, eimite igamsung uva um sanga jatdang gamdang a um jong hi itamjo tauve tile kijoulou maithei ahi. Midang khantou dan le eiho gam khangtou dan veu hitin. Min a society sung ichan geiya asemhoi am, min a society sunga pan ichan geiya alah am tuni kho a hin veu hite. Gal le tol nei lai jong ihiuvin, min agal le tol anei tengle agam a ding ichan a pan alah am. Eihon vang igam u idalha uvin, igaljam uvin ahi. Min agam a dinga, agam hung dinga ichan a pan alah uvam ti jong hi athahbeh in tuni kho in geldoh u hitin. Igam u khantou dan le midang gam kho khantou dan veu hitin. Mi standard le eiho standard jong vetkah u hitin. Mi standard icopy uva, eiho standard koiman acopy talou hi tulai dinmun. Gamdang a aneopen a company tonga gache jong ahung kilai langte mi standard ahin poh uva, aneopen a kisem dan, kichei dan, kivon dan ho igamsunga mi a ahin pohlut u chu, mi joh hi eiho gam a thil ho pohlutsah ding hitalouva, mi a joh eihon in kipohlut u. Hichong chu thilpha khat beh hin polut leu hen pha ding ahin. Ki selfish na, kiletsahna, ki standard sahna, aselam ho thil tampi joh in kipohlut uvin, hiche aboi thou lheh jengin ahi. Min agam aven dan, eihon igam iven dan u, aneopen a igamsunga plastic ho, ahilouva in le lou kisah dan ho, thingphung gophung ijemhoi dan, iven dan ho jong mi a toh kibang lou u ahi. Tuni kho a in maiya hai theiphung ham, theiphung ham khat jong chu neh dinga aum tengle, kineh a ineh chai le kiphuh lhuh a, khonunga thingphung ahung khandoh ding kisan gei, kivelou, kibuipi lou u ahi. Aum le neh chai thuthu ding, akichai le phuh lhuh thuthu ding. Gophung songphung ho jong chu imu a le in sahna ding, lou sahna dinga kiphuh lhuh ding. Khonunga athah a hung kehdoh ding umtalou khopma. Gamsunga thing le go kichai geiya, hitia hi gamsung jong kiveng jou talou. Midang gamdang in, iche a le Korea, South Africa, South America, North America, hoilai lai ham, USA ham khepon, Switzerland khepon, mi gam khangtou dan ho ithao nom u ahi. Ithanop uva le eiho gam a hiti chu, standard chu gam khangtouna pan ilah diu dol tah ahin, kila lou u ahi. Mi gamdang a thingphung ho jeng jong, lampi tuikah ho jong hoitah min, hoitah ajep uva, twi achap uva, athina theichan ding, agam u jemhoina theichan dinga pan alah uva, in le lou hoitah tah asah uva, agam u lampi hoitah kisem uva, hitia pan alah tengle, hichea kona chu min ahin het uva, agam chu anom e tia gam khangtou kisoh a mi het ahi hi. Tuni kho eiho gam a hin gam khangtou dehdeh uva, ahivanga mi gam khangtou ding icopy, midang joh isemhoi uva le, itih tah le eiho gamsung chu khangtou ding ham ti hi gel angaiyin, aneopen a hi environment jong hi athupeh in ahi. Gamsunga lampi tuikah a aneopen a plastic ho athang khat ahina ding banga dustbin a akikoi theilou. Hiche a chu, hiche gam sunga chu iti khantouna um ding ham ti hi, eiho nung athah beh a khol u hitin. Midang lamkai agam sunga dinga pan alah a, agam ajemhoi a, agam a dinga politics abol a, agam angailutna, agam khantouna pan alah ho toh, eiho gam sunga lamkai kahi tia ilamkai nauva jong, iti midang ilamkai toh, nangin, nang le kei in ilamkai dan kibang hinam ti jong hi athah beh a igel diu hi. Mi kilungto dan le mi kingailut dan athah beh in geldoh u hitin. Society sunga tahsa le lhagao lama mi khantou dan le nang le kei ikhantou dan jong hi athah beh in gel hitin, boipiu hite ti hi iseidoh nom u ahi. Milong hon melse tahtah in eina that uvin, nupi a-ang teni ho a-atlhah uvin, akam a amomsah uvin, naosen ho chunglama hin alehtoh un, anoiya tengcha adoh un, akithilkamsah uvin, minu mipa gollhang thah lai tamtah alu le aban atan uvin, ithanau maha alet chan a chan ana kipah uvin, ahilouleh Meiteite in akiu changin eina kai uvin, lol eina tanpeh uvin, ban eina tanpeh uvin, eina jeplih uvin, eina sahchan deh uvin, ahilouva le igam sunga dharna tampi tah vei ina tou uvin, memorandum tamtah ina pe uvin, gollhang thah lai le nunao chapang tamtah tehse geiyin eina that uvin, kiphinna jat chom chom ibol jing uvin, sun le jan in tanglouvin melma toh kidinte din iding jing uvin, hahsatna khonte itoh uvin ahi. Hiche laiya, tuni khoa gam le nam jem hoi dinga mi tampin pan alah jing laiya, eiho gam sumang bep dinga pan la ho jong kigeldoh u hitin. Mi tampi gam le nam a pan lah laiya, igam le inam dalha a, mun chom a kinalsah tah, vahle le a, in le lou sah a, hitobang um ho jong hi athah beh in geldoh u hitin. Henge, adia gam le nam dalha a, in le lou mun chom a kisah ho jong chu purpose len tahtah um jong hithei ahi. Gamdang a chun pum in pum chen pou tin, pum um pou te tina ahipoi. Ibui dungjuiya in kisah, ibui dungjuiya i um diu ahi nai. Hijongle first priority a ikoi diu midang gam sanga eiho gam hi, first a ikoi diu pa hi ideina uva isei u ahi. Tuni khoa gamdang Shillong, Delhi, ahilouva le KWS muna kimangcha, ahilouva le jat chom chom Guwahati muna Kuki kom ho, Komi tia acheng ho, in le lou kisah hon tuni khon gelse pou hite. Abui dungjui a ichen jong hithei ahi. Cheng u ti akhoh poi. Amasapen a hin, athupipen a hin, igam u le inam u joh hi first priority in koi te ti pa joh hi isei nom u ahi. Chuteng tahle min hichan geiya agam aven jing laiya, igam u sumang dingin igam sung uva lamkai henlang milham nang ahilouva le kei kigo pou hite. Igam u khantouna dinga joh pan la cheh dinga ikiti um uvin. Midang gam khantou dan le, ahilouva midang kilungto dan copy u hite. Vetsahna, gam akhangtou dan ho chu Bible a Persia ana kiti chu tulaiya hin Iran itiu kho ahitan, Iran hi tutua gam boina pen USA te mitlai vom dou pen gam khat chu ahin ahi. Gam hiche min ahet theina chu ipi ham tile hin, agam u akhantou jeh ahi. Agam u khantouna min adouva gal le tol abolkhum ahi. Gal le tol nei hiuvin tin, asetna lama khantouna hin tin, apha lama khantouna hijongle, gam phabep ho min hi tun ga pha pou hitin. Hiche ho chu asetnau, aphatnau chu eihon, aphatna um le copy u tin, asetna um uva le hiche ho chu eihon ichih thei diu ahi. Ahile tua isei nom hi ipi ham tile hin, ipi dia amaho hung kiminphah thei u ham itia le hin, ase lam henlang apha lam hijongle minphah thei uma ahile min agam u akhantou in ahet ahi ti hi isuhmil lou diu ahin, hichu akhatna chun. Babylon ana kiti tulaiya hin Iraq itiu kho ahitan, Iraq hi masanga chu mi lungsil tah Saddam Hussein kitipa vaihopna gam chu ana hin ahi. Agam khantou dan, ana thunei dan tuni chan geiya kisumil jou lou ahi. Hichan geiya chu min agam a dinga ase henlang apha jong patna lah jeh in tuni chan geiya hi asuhmil thei lou hi khat ahi. Iran le Iraq hi amin lhon hi akilou thimin, lekha sim lou ho dinga chun hetkhen ahahsa in, country chom cheh ahi lhonin, Middle East gamkai sunga um cheh ahi lhone. Hichea hin pangal khamul sao ho chenna cheh ahi lhonin, leiset kichaina geiya hi boina toh kikhen kang thei talou gam khat ahin, hichan geiya min ahet ahi. Chule adang chu ipi ham tile hin, masanga Canaan ana kiti chu tua hi Israel ahilouva le Palestine gamsung ho kho ahitan, neh le chah lhasam lou mun ahi jeh a, khoiju le bongnoi lonna gam kitia kihe gam khat ahi. Chule Pathen Chapa Jesu Christa penna gam theng, the Holy Land, kiti jong ahi in ahi. Chuteng tah le adang Bible a Kush ana kiti mun chu tua hin Sudan gamsung khu ana hi kit tan. Hiche Sudan hi mivom Negro ho chenna ahi. 2004 kum a nasatah a kilhah gimnei tah a kiseina gam jong ana hi in, vaichatna gam hijongle pasal khat chun avah jou ding pouva ahile hin numei adei jat jat akichenpi thei ahi. Chenna dinga thaset umtah, gam duhdah lou, gam chavai tah khat hijongle tuni khoa koiman asuhmil thei lou ahi. Chuteng tah le Bible a Tarshish tia ana kihe chu tua hin Spain gamsung khu ahitan. Jonah kitipa chun Bible a Pathen thupeh a ajamsan a Tarshish lang jonin ana jam tan. Ahinla Pathen in lampi a amantan in by force a chun anungsol thotho in ahi. Ajam mang kigotna gam chu tua hin Spain hi ahitan, Spain akiti tengle vannoiya gam khangtou, aminthang loi jin jong apang jingin, World Cup ma jong minche tah gam khat jong chu ahitan, tulaitah eiho gahet thei ding pena Iniesta ho, footballer minthang Iniesta ho kichepna, ahiloule Pique ho kichepna, ahiloule tulaitah a chapang pena football minthang a kihe Lamine Yamal kiti ho kichepna, nasatah tah dangdang ho gam het, football a la jong het thei khat gam chu ahitan ahi. Hitia chu min agamsung hi khantouna pan alah jeh a hin, aselam hijongle aphalam hijongle mi het khat gam chu ahitauvin. Hiche na nang le kei gamsung jong hi tuni khoa hi aselama min eihet diu ham, aphalama min eihet diu ham? Kasei nom chu, aphalama min eihet talou u hijongle aselam beh hi mi kihetsah ute. Tuni khoa hi aselama jong mi het thei khilou lai chu ahi chu, gam neocha khat bou ihi nalai u hi. Hichan geiya chu nam lam vai ihi nalai uvin, ikhantouna diuva joh hi pan lah diu ahi ti hi athupi ahi. Hiche na hin igam u hi akhantouna ding le Pathen lung lama joh gam natong u hitin pan lau hite. Ajeh chu khatvei tengle igamsung u hi mi het hung hi ding dei um e. Ibolkhel chet uva jongle Pathen lungdeilou lama na itohdoh kha kit diu ahi. Pathen lungdeiyin natong u hitin ahile gam neocha jongle Israel te gam banga Pathen hin eihin dopsang diu, Kukite jong chu khangtouna gam hung hin ding, neocha kitupsel a kivaipohna hung hin ding, mi het thei khat hung hi ding, tourism hung tamna gam hung hi ding ahi. Hiche ho chu tup u hitin, amavang a danger tah khat chu Jerusalem Pathen in, Pakai Jesu in ana kacham banga Kuki namsung jong hi ahin kacham kha ding tijat umtah ahi. Igamsunga kitha kimatna, eiho le eiho kikah aumin, politics ahilouva le nam lamkai ho kitona um tapon, eima mimal phatchomna ding aumin, akihol tho gam tah in, sum le pai ikilep uvin, jontha hui lama idim uvin, drugs addict langa idim uvin, ahilouva le hitia chun huh le jontha huiya Bible a kisei ho init chai kei tauvin, idimset uvin, aphalam sanga aselama khantouna aum uvin. Hibanga Jerusalem Pakai Jesu ana kacham banga Kukite ihin kacham diu jong hi kichat umtah khat ahi. Hiche laiya Jerusalem iga min phah uva le isei sao be nom u chu, Luke bung 13 chang 34 lang khu ivet na le, Vo Jerusalem, Jerusalem, themgao ho that le ahenga kisolte ho songa seplih, ahpin anoute alha noiya aopkhum banga, keiman jong nachate ijat vei opkhum dinga kagot hitam, ahin nangho nanom pouve, ati hi. Luke bung 13 chang 34 na khun Jesu Christa Jerusalem jona ache a chun, Jerusalem miten ahung ding jong hetpeh in anei pouvin, hijeh chun Jesun khopi chu ana kacham ahi dan hi akimun ahi. Jerusalem thu isei diu jeh a hin chomcha thusim hi gave leu hen. Hiche Jerusalem hi Melchizedek phat laiyin Salem ana kitin, hiche khopi hi min ni kigom khat kiso ahi. Jireh hi Abraham in Moria mola achapa Isaac in, Hepa, pumgo thilto ding hoiba ham, atia chun apa in, Pathen in kingaito nante, Jehovah Jireh tin ana donbut ahi. Genesis bung 22 chang 7 a kona 14 sunga kimu ahi. Hiche Jireh le Salem a kona hung kisah, Jireh Salem ahilouva le Jerusalem tia hung kiminsah doh ahi. Shalom ahilouva le Salem kiti thucheng hi chamna, peace tina ahin, hiche khopi chu chamna khopi, the city of peace tina ahi. Jerusalem hi Pathen in tohgon chombeh tohdohna dinga leiset lailung tah ana koi ahi. Hiche hi Ezekiel bung 5 langa kimu ahi. Pathen in kamin kiphah poh jingna dinga hiche khopi kalhen ahi, ana ti chu. Bible in khopi theng atin, chuteng tahle Jerusalem hi Bible a jong mun 806, mun 805 ti ho vel hi kimu ahi. Hiche khopi hin alhangpi in min thum in ana kikou jin, akhatna a Jerusalem ahilouva le Zion ahilouva le David khopi ana kiti jin ahi. Vannoiya khopi minthang, amin kikhel tamtah um jongle, hiche Jerusalem hi tuni geiyin ana kikhel khapoi. Chubana Pakai themgao ho thusei ana guilhun jing na mun khat jong ahin. Leiset chunga hitobang khopi kidang umlou hel ana hi in. Khopi loupi tah, thupi tah khat ahi. Ahinlah hiche, hitobang khopi hi Pakai Jesu loupi tah a Jerusalem a lut dinga chun, ahung ding lengpa chu koiham ti ana hepha tapouvin. Khopi loupina le nopsahna chule boltheina, ama deilama Pathen houna ana khohsah uvin, kisonna anei uvin. Pakai Jesun ana kacham in ahi. Akhopi kisuhset ding thu aseiyin, song khat chunga khat kisikhom theilou ding ahidan ana sei in ahi. Jesun ana kacham banga chun, AD 70 kum chun, Rome government sepai jalamkai Titus le asepai hon Jerusalem houin ana bulu uvin, asuchim un, meiyin ahal lhop, ahal gam uvin. Chubanin song le song kisolmatna sana ho lahdohna din jong song jouse hi athei cheh uvin ahi. Hichan geiya chu kisonna anei uva, akhopi sunga chu Pathen lungdei abol talou jeh uva chu gotna chang uve ahi. Hi, isei nom u chu, tuni khoa le, kalen e, kalal e, kaloupi e, kabolthei e, kadamthei e tia Jerusalem banga lungmong tah a hinkho naman jeh ham, iman khah uvam? Pakaiyin namasanga namanthahna ding amu a, chule ama sanglou hinkho iman jing uva ahile chun, hiche akacham banga hi, hiche khopi kikacham banga nang le kei ihinkho jong Pathen eikacham thei, ahilouva ikhopi, igamsung, i Kuki society sung akacham thei. Tuni khon lungmong thei, lungmong tah a um phat hitalou ahi. Phat hi kino ahitai. Lungmong hih in. Leiset vaihom lengpa chun atoh le akipana pen chu ilhagao asuhchatna ding, ama lungdei a hinkho iman diu, hiche chu ahi. Pathen lungdei a hinkho iman phot phot uva le, tuni khoa isei u, igamsung khantouna ding iti ho jong hi achamlouva hung ding ahi. Le tun, tulai context a igal nei lai u hijeh in, gal ho jong hi Pathen lungdeina ahi a le, galjona ichan diu iti iseidoh nom nalai uvin ahi. Hiche na hin tunikhoa hin iseidoh nom u chu, gam le nam venbitna dinga hin pan lau hitin, gam le nam dalha in hinkho mang pou hite. Midang gamdang khantou dan bangin gam eihon jong veng beh utin, akhantou dinga joh pan la cheh leu hen, ti hi ikitep nomna u ahi. Ruth hinkho thusim chu gave leu hen, Ruth chu ama toh kilhon teitei dinga pangdet ahitai ti Naomi in amudoh phat a chun ima ana seibe tapon, Ruth bung 1 chang 18 langa chu akimun ahi. Thutan vaihom ho vaihom laiyin, Bethlehem khoa mi khat amin Elimelech kiti Juda mi khat aumin, Bethlehem khoa neh le chah ahah behseh jeh a chun, Moab gam jon dinga hin ajinu Naomi le achapa teni hi ana puiyin akho pem lhonin, Elimelech in chapa ni ana neiyin, achapa teni chun jatdang numei Moab mi ana kichenpi lhon ahi. Phat chomkhat jouvin Elimelech athin, abanin achapa teni jong athi kit lhon tai. Elimelech insunga chun meithai mi thum aumdoh tai. Khat chu Naomi ahin, khat chu Orpah ahin, khat chu Ruth ahi. Ajiteu athi jou phat a chun Naomi in jong amou teni ahin kipuiyin Juda gam lam ahin jon kit tan. Athusim che dan chu kati na. Lamkim ahung geiyin, Naomi in jong amou teni koma, ken la chapa nei kit tapong kating, naji teni lhon la thi tan, kinungle lhon tan, ati chu Naomi in. Naomi amou teni min chu Orpah le Ruth ahi. Ahile amounu, alen jonu Orpah chun atehpi achop in Moab, sorry, Moab gam lama akinungle tan. Ahinla Ruth vang chun atehpi koma aseiyin, ahepoi, kinungle din neisol hih beh in, nache chena kache ding, nathi thina kathi ding, namite chu kamite hiding, na Pathen chu ka Pathen hiding ahi, ana tin ana nom tapon. Ruth hinkhoa hin atehpi angailut dan le akitah dan, anungsang sanga alhunna insung, ama jon angailut dan, aji thi nunga jong angailut dan kimu thei. Hiche a eihon ijildoh thei u chu Ruth hinkhoa mudoh thei tampi umin. Ruth hi mi hangsan, mi kitah, Pathen ngailu, aji athi nunga jong alhunna nam le alhunna phung le chang tuh jing mi numei khat ahi. Hitobanga kitah tah le hangsan tah a pan alah jeh a chun, namtheng lou numei hijongle Pathen namlhen, namtheng Salmon chapa Boaz chun ji in ahin neitan. Ruth a konin chapa Obed ahung pengin, Obed in Jesse ahin kinin, Jesse a kona chun David ahung pengin, akhanggui chu ahung kilhun suhpeh, ahung kilhun suhpeh in, Ruth chapa Obed a kona chun khang 10 le khang 6 na in Joseph ahung pengdoh in, hiche vannoi huhhingpu Jesu Christa chu ahung peng khatan ahi. Tulai numei tamtah ivetna le hin, Pakai anga aji toh akichen nia akitepna sumil a, a Christian hina jong sumil, ama deidia hinkho amang jiuvin, achaina le jum le ja, na le molphona ahilou jongle gentheina tamtah thoh in hinlai puldoh uvin aum ji e ti jong hi mudoh thei hi. Tunin Ruth hinkho a hin ipi imudoh uvem? Ruth chu Moab mi namtheng lou tah numei ahin, ajipa athi nung jingin jong Moab pathen bel jo louvin, ajipa Pathen chu a Pathen din asangin, ajipa nam mite chu anam mi din asangin, dettah a apan jeh a, vannoi huhhingpu Jesu Christa penna khanggui a simin ahung um kit tan ahi. Chuteng tah jongle, tunikho a hin hiche Ruth hinkho thusim a imudoh thei u chu, i society sung uva numei ho, Ruth in achan khompi numei ho dinga kitilkhou um tah khat ahi. Tulai a dongma dang tampi, ahilouva le iji dalhah a, ahilouva le i insung mi dalhah a nungsang ngai ngai jing, ahilou jongle agam mi sanga jatdang mi kichenpi a dei a, mong theilou, kho pempem jing kiti ho, alhunna insung sanga ama jon, sorry, anungsang ngai ngai jing kiti hon, hitobang Ruth hinkho a kona jildoh tampi jong inei thei u ahi. Ahilou jongle, ama kona ijildoh thei u chu, ama atehpi in, naji lah um tapon, nanungsanga kile tan ati vanga, ama in atup khat, adoi khat, ahilouva alhunna insung khat, aji umlou nunga jong dalha louva ajui tenten pa hi inam sung uva dinga tunikho a isei u topic toh kitah ahi, kitilkhou um tah ahi. Nam dalhah a mun danga ichen uva, mi dang gam dang ijem hoi joh uva, eima gam kijem hoi lou. Hiche isei jing lai uva Ruth hinkho a chu imudoh u chu ipi ham tile, ama in midang gam sanga alhun, midang insung sanga alhunna insung joh jem hoi ding adei ahin, alhunna insung atuhchah jing banga hi, eihon jong midang gam sanga igamsung joh jem hoi dingin panla u hitin, tuhchah jing u hitin, panla jing u hite ti hi, doi le tup kichehtah neipouvin panla jing u hite ti hi imudoh thei uvin, tunikho achaina a isei nom u chu, Pastor Pu, Pa On, Pastor Pa Sholal in athuseina video clip neokhat na kona hi, eihon jong tampi ijildoh jeh uva chu tampi kahin seidoh kha ahi. Pastor Pu Pathen in phatthei boh hen lang, chuteng tah le inam sung le inam idinmun u hi ikhantouna ding panla jing u hitin, midang gam dang khantou dan veu hitin, kopiu hitin, midang gam dang ijem hoi sang, eiho gam joh jem hoi u hitin, nam sunga jong panla u hitin, kilungtoh u hitin, igam u jem hoi cheh dingin Pathen in phatthei eiboh tau hen.